Wih, songon i godang na biru on au. Wah, marsilak, disilak pe puang, brand luar do muse on. Langsung cinta au pandangan pertama. Sadia ma ito on? Unang pola bingung hamu baen arga ito ah. Bako hamu, unang pola mabiar hamu. Akhirnya jatuh cinta tu pandangan pertama ito. Mang, brand luar, marsilak puang. Oke, oke, bagak. Aga, borong ma ito sude. Baen hamu, unang pola mabiar hamu na ito. Eh, kalem ma baen hamu. Asing. Hera eda si Parlilitan. Leleng do jumpang hami do imana memang. Masih ol do miring. Betul juga, sai jumpang aja bana. Bah, ndang adong ito na celana na sineda do ho to? Baju do sineda do ho to? Bolo, oh, bagak do nya. Nya sapasakku songon i bagak. Ala birong. Taruh do ka birong na. Wah. Oh, sudah. Sisi dia langsung. Hera. Mana ni kita nang jumpang eda? Nunga eda. Wah, ternyata jempek do hape portibi on ate eda. Jempek mana eda? Kita nang jumpang ison. Olo. Kok di dia eda sonari? Di Parlinggoman eda. Harus bade eda. Di Parlinggoman ala boha eda sa ison ate. Ah, jelas eda. Mangalului eda. Ibu tuh eda bisa? Olo. Bah, perlu eda. Bayar utangmu. Apa lelengku? Molo utang eda ingkon dibayar do, ndang na gabe dipasip. Asa diboto eda da. Olo eda. Sadia arga utangki, masa leleng utangki. Nga 5 taon. Pola ma ingkon di jolo ni ung dokonon eda. Bejelas da. Utang ni eda 20 juta. Adong dibayar eda sapesepen? Enggak. Gaya elit. Baju mantap-mantap, bermerek lagi. Hah, tas merek busuk. Beli celana mantap-mantap bermerek. Di media sosial tapi kata, na 5 tahun na lewat pe dibayar hamu. Saya jalan-jalan guys, nimmu. Hape utangmu ndang dibayar ho. Apa lelengku eda da? Cukup sabar eda. 5 tahun eda, 5 tahun. Eh, enggak ada. Au ndang terima eda, ipaila ho eda da. Ndang adong tertulis utangki. Lapor do, ndang terima. Ndang terima, ipaila ho eda. Ndang terima. Masa? Lapor do ho. Anu ndang tertulis i. Masa ndang terima? Tertulis, tertulis eda. Parmatrai. Oh, tu apa lagi deh kau ni mani baton nak ngasih leleng. Eda, mang lao eda. Nah, tong eda do lari eda, boi lunas utang eda. Indak lah, indak bisa lah, 5 tahun eda, indak tahu eda. Na so adong do pe hepengku eda. Tahun depan ma i. Nang mau tahu, udah tidak ada uang atau ada uang. Bodo eda, nangkin manang selawar. Tas baju, oke, oke punya, branded. Bisa jalan-jalan di media sosial. Saya lagi di sini eda. Upantang terus eda di media sosial. Kasih foto eda do. Ada eda nang mau bayar utang, nang mau eda. Biasa aja ma eda mangkatai eda, sebenarna nga hupapungu-pungu hinan utangku sataon. Biasa saja do mangkatai eda, molo nang anu do. Bayar eda, asa diboto eda. Tangan ti songon eda, dibayar lah, alana hita marmatrai eda. 20 juta eda, 20 juta, ndang 20 ribu, asa diboto eda do. Sataon hupapungu-pungu eda lah. Molo papungu-pungu eda do, papungu eda, dia masuk sadia nang eda. Nah, eda 200, mana kutaruh kena tu jabungna. 200, na baru hamu eda 200 eda. Hepeng 200, membayar utang eda, na baru hamu. Ah, mada si piga do hamu eda? 200 ribu dari 20 juta. Mada, mauliate ma eda, adong niatku mambayar. Boha molo so hubayar? Aning tuntutonmu tuntut. Ndang mabiar au disi. Is. Hei, siapa yang mau? Eda on sian iba, pe mana? Jala on udah mana ada? Molo aning tuntutonmu tuntut. Ndang mabiar au disi. Tama tuntut, nak setan begodang habis hepeng. Jala on udah mana ada? Dia, Mas, on. Utangna 20 juta, tapi kan. Mau bayar eda, 200. Unang pe ro eda sogot tu jabu. 3 bulan nai ma ro eda muse, hulean pe 200 nai. Nga beda eda, nang mau, sudah pokok-pokok suara. Baik, baik eda. 10 juta utang, dibayar 200 ribu. Ah, mada si piga ma naeng na marutang on. Ndak ungkal do imana sian iba, hape iba do mangalehon marutang imana. Ah.